Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Yang ini 200. Wah, wah, wah. Hai, guys. Mana, Wah? Wah. Wah. Mana hai guys? Coba, Wah. Hai di muka lu ya, Wah. Wah. Hai, guys. Mana? Hai, guys. Hai, guys. Wah. Wah. Hah? Kucing, ayo. Biru. Biru bae. Apa ini? Nanti di luar. Nanti. Oh, cantik, oh, ni. Tetaplah meja ni, Bang. Frozen. Frozen.